Kabo. Tere sabo, na nene bo, na doji poji ona. Ibe, doji haulo milo de ulo bo, poji ona. Ibe, ni to to ba, tere be, na aja, oba aman. Oba dawai, suda aiga, aja yang sisi, aja yang nong, oba aja nong. Hawan ngala. Wei, hon yuan. Yuan lu lu, no, lam lam lu, no. Ko ti, no. Ha, hon ngam, no. Lam ga mut la lang a. Ka thang thang ni aya, a ni ma ngai le ko na kwa. Ka bisa ta ni tin de tan. Ni ni ga yang no. Ka bisa to lo lo. Na so bai ngai le ma kila ji. Alo, alo. Ye, ye. Hey, hey. Sama jauh lah. Salam no. Kak, kak. Kak. Masuk ya. Sene betana pe kata mun ya jong nam dia. Ano ngai di dai jai jai. Oh ne, sangat dia kena. Lo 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 be, jangan lo lo lo. Oye, nam na na yong le kang no. Tau mengula sira kai. Agoi ke kena, tau kai nau yang shau ke. Hau ku kai, kena jam nyen nyen na ku kai, ko tau ji, tau ku ko ji o na, hau ku nyen ko kena. Yang yu, hau ku lam na, ko nyen na ku kai, ko tau ji ji ma, ko ba, tau kai, hau ku o mu lam na, nga ku shi. Sanga, ka sila, dok ne, sila, dokai, dokai ko lam ne, dokai ke, dokai, ha ula gu, dokai ko lam ne ka, ha ula, sanga. Pi em lam di gon bo hau do ge lo la, sanga pe da. Kudi wa di gu abo. Sambu. Hau ni lam na nyan nyan di nai. Hau ni lam na kan na na o ko ngai de ngai. Kan. Ni lam na so pa na yik sa nai na man don. Ko ku sa ko de sa mo na wan. Ki lam sa kan kon a sa ngai de ngai. Nyan de. Ko ta. Nyan nyan na. Hau ni ko ko. Sambu. Hau ni lam na bo ji o mu do. Yo yo yo. Kan ta na pai ho ne ngan ji. Ta na piu ta na ko ko mang na ngan ji ai. Ko so. Hau ni lam na bo o mu na. Ko. Kan ta ji ko ji mu mu hau le sanga. Ka la ko mu mu ono ma so ko. Kan ban do lang dai kai tu kam nang u we lo da. Ka mang ni. Lam na na yong hau da, dok ai, dok ai. Hau lam me lu ko ai, dok ai, ye lo, jam nang me lo sa. Ai, ni lam mang ko ye lo, ji dok hau la, ji si ba, ji si ba. Dok ai. Ham jo. Dok. Ham jo. Jam nang bo. Ang lam la, ko yang jo. Ko di o bu, yan kula sa. O be le bu sa. Kai nga bu di be. Tau di, ka manu ko lu sina ta. Hong ilam le po win dai. Sabo. Tan. Nga wa lau dai. Kama na wala, o wa di kula. Kala. Kau tu koko. Te hong ingo. Ngai di dai. Tau bu di. Lam lam ya. An dau di. Lam di wa. Ko tam. Ko lam wa na ni. Lam do kulo. Oi, ko ji o, to ko lang za la. Mai do pu bu ji do ko. Kai ka ne. Hau ki wo, ka bu sa. Ye na sa ko, ye lo ki do ko. Kai, ham ni lam le ko. Ko to lam. Ko mai. Ham ni lam le ko. San la ai lang le ko, san ai. Mai do no na ko. No wa mang, mai do ap ko ta san ai ki da bu. Koi, tokoi ngai, ha no no alanda. Samu di, sanna, igong saka na mo ba o nyak ko, igong sak ngai ke. Na ka ti ka kai ho ne, na si lam ni wa no bu koi sanna. Lam no mo ma si le gu lo, ho ka nap ko le gu lo, koi. Tokoi do go ti ti ba ha ne. To mo go mo tu so. Dan na bu koi to. Ti, Ane dai. Hong yu lam le ko, ko sa dang le yu. Mrs. Asakla. Dau nak dau. Oba. Hong yu lam le bu ni si bau. Mong kula. Ba. Abu. Kala kasi do uli mini de da. Hei, tai. Hanai, si. Hong yu lam la ko ji o mo. Ai, ju tang de salam ya. Ibu, kasi na bu. Yo, le, ni sa pula. Uli na. Ai bu lai ki. Ai bu ni da. Kasi mo no le ma ingai. Ma tung na na. Ibu, mo ai di mo no mo na na. Hei, hei, ai mo ni da. Ibu, ai di ba, mo ni to ni na no. Hei, sen ni di mo di so ngai. Ma do di ko. Hau na bu lam nu go, yena na si. Mang na ina da. Sebu, kasi, hau na bu lam na la. Hau na bu lam, lam da lau. Ko ite yemang saita. Itu punya na ya punya. Ko lam da lau. Ko yemang saita. Ko ba ja, ai bu lam da hau da lau. Hei, tu ai hawai da lau. Mai de tu. Mai tu ai. Mai kun nyan da lau. Tu ka de tu la mai bi ki lau. Tu ka si da. Ta di ka ma tu. Ai hon na na ma de o na. Ye ma tu. Ai ni ni ka la a da da. Tu. Ye na, ye na. Dalau, ye ga tu tanyi ne. Langang, ye ga tanyi ne. Gua na wa atak ko. Hau kisen nau toko. Hau ngen ngen. Ho, so ro, ma ga ngai lanta tumai. Ke pusong mata abe. Kau je sana lam ni song benda wana. Kau Tombu wela ong jawang yi, wai. Sana yula ale gula, hawai bi e an yo. Di bomba, hawai, na ko wela ulian, lam na tombu le yo. To hawai wela le ti gula. Ti tama, mai, hawai de lang yo. Kai, mai ti go bi, mai onin da. Sana jambo, na go, lam, tokoi ta, tokoi pu di onbü. Ai bau hi mai an jinga kai nyak ti o lang ka bau si ka ni. Lang kai ai pu mai an jinga kai pu po onbü nya la tokoi nyen je ti nyu bu ti mai sa ma do pien je da. Mai kisi ka au si da ko ai. Ai lo ye ti ye. Ko ko ye ye ka ni ye ti ye. Ku mai. Nyen ye jini ko la, ko la, ko ai la si. Tane nyak san apo ko ji. Nyan anyang ko sao le, ao ko, ko ai. Ko ai jo ka ne nyan ji be, tau ji, hao le nyan ji ko la ko. Tau jo mu je la, o ji ye ya, hao le ma, jo la nyan ji ko la ko. Wei lau da. Sau bu bu, sau bu bu. Sau bu dam, nau dam. Kau mau ga. Tolong cang ni mai bu. Kau lam la. Hau po onbü janga kan nga gai, sambu nyak ok mai gu ngai gai. Tau bu ja amai mai si gai, nyak ok long ji, kai de mi le le nuat ti la bu. Ya. Hibu, kamu kan lo, adik amin, nuat ti la bu janga, ni lam mai si, hobo to gai. Hau lam na kado to wai, ma je kado nyan ji tinguli ma dau lau da. Hibu ko ko da kai. Kane tinguli sanga tambu kia. Hibu kan la taman la bu se dau kusi. Tambu ga tol se go. Ni lam le bu sanga. Kalong kambu nonggu da. Kamang desi. Amen. Kane dau nyan bi ga sa bi ga. Ai nyan bu mai la. Dau ji hau la. Tuan bu. Dau nyak hau la bu ba. Nyak anya mai la ne u, nyan mai nyang u la bu. Nyak amai gu la ne u ngia nong, sau tung amai la u, goi nyan amai u nyang u la bu. Goi ka ne ai le da. Kambuno. Ngai sang le sau tung di jet jet kambuno. Iya. Bayar. Bayar. Ini dia nyak. Ai tem tu kan. Pangkat dung dung tinggal lah. Di satu. Dah jauh. Dah jauh. Hau la. Sekarang ini dia tak. Hanya ai da. Ai da buci. Can bohong na nanya na. Kado po jio mana. Kai po ni bo dau la la wo. Kai yang nu unau nyen de mai so. Ene lau se. Tang yen ene ma de tu nu yang ku tu nu da. Hei. Hei. Ai bo. Ma yang ide sa. Yang nu unau nyen de mai so tu. Au kai se ke da tam da. Sambat lagi ipau. Nyen lana. Hau bu nyen go, mong bu le sa, au koi bu so bu nyen go. Sang la bu ji, o bu ja, hap ya nyen nyen bu go ji. Hong yu lam na to ki gai, sang si gai, to gai bu ji, o bu nyen to. Yau yu o na o. Yau yu o na o. Oi, tao ni mo. Kasi ai cikang mo le, ngai ji, ai cikang mo. Kene jang la ku je nyak ko. Na la mu ja. Ana mang mula. Ana mang mula. Mang de. Na mang de sim ja ko. Mang dai ga patan ka pa dai de. Mo ni ro si na la no. Ka do na na tu ro ni. Mo ni ai la la pa ma tu la de. Ai ai. Ha ma. Ti ya bo na la la ta kam la. Na mo ya la la. Mangula. Abo ge. Sala, hindi lo tong tak si. Kang kang wah, sai do. Tong tak ai ba, hindi do, no? Hindi do. No. Kala. Na. Yang mo no. Yo lau di. Hane. Atin den nya abu jinan. Nak abu jinan, wai, sik abu jinan. Eda tema ado, bot ado eda tema. Mana, nak jimbo, tiben, tiben, tiben. Oh, jaja ka jauh na bu, jaja ka jauh na. Di jalo ka jauh na. Jalo ka jauh na. Kan nak buan. Pai. Dua wai. Tak boleh bu. Nokin galas la, no. Oh, ni ula, ula. Ku sai la. Ai, sai la. Lamila. Oh. Ai, na ho, no. Wan hau di ji. Tawai. Tama. Hoi jin la. Basket. Naru ni ko basket. Ada jina. Aya. Hai ko pat na tiwa hai sitan. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Aya, tak bunyi mana? Yeah, yeah. Ambudam. Yeah, yeah. Awi awi ya kai tak bunyi dan mo. Naru ni ko. Kai ni juga ke mai pa. Kai juga. Ka o le. Alo. Không chứ bắt đầu là cái rồi. Không chứ bắt đầu là cái rồi. Thầy đi không? Nhìn kìa. Nhìn kìa. Ơ, ơ. Ơ. Đây là ai, ai, ai. Đây. Ơ. Sao ông tôi lại sao được? À, à, à. Ơ. Ya, kalau mesti kita jadi bong ya. Kalau ada bong ya. Kalau ada bong ya. Hei, ni belum muncul. Tahu ni, no, no, no. Oh, tahu kan lu. Ini, tahu kan lu. Oi, cik ka kata. Kada mo, budai. Ada orang kamu juga anda. Oh, ini buku dah. Untuk awak juga. Ni, bro. Toko po, sama begini apa? Kan ini kan, kan ini, sini. Kamu berani gini. Kan orang malah. Kau ingat kau belum, kau belum buat kau belum. No, mongu. Mongu no, no. Mongu na, no, no.